Alhamdulillah, soni tanggal 12 kami Budiman nge nguk ulak kene dokter dengan hasil negatif. Tanggal 6 mane nge periksa kami iuwet rayoh, nye jolok tenggorokan, iyung, sana ke keralia bahasa ya. Nemu bidang kesehatan gitu nih. Dan ternyata keluar hasilnya, hasil negatif juga. Tes mien ni tanggal 8 untuk memastikan, ternyata hasil tetap sama, negatif. Dan aku alhamdulillah ari awal mi sampe soni, keadaanku sehat, segar, bugar, alhamdulillah. Dan untuk pengurus-pengurus corona, mohon Bapak rai kami tengaha mane begerle, suderen-suderen kami rai begerle tengah kono rai Bapak. Boh ulak ne pe jule, gelah jeroh-jeroh jelasan ini. Rai begerle, ulak ne pe begerle, insyaallah.